Moin. Plattdüütsch lehren. Plattlex 27. Ut annere Spraken in't Plattdüütsche. Boornspraak: Español latinoamericano, latienamerikaansch Spaansch. La Madre Monte, de Bargmoder, en kolumbiaansch Volksvertellen. En Colombia existe la leyenda de Madre Monte, la diosa de las selvas y las montañas. In Kolumbien gifft dat de Saag vun de Madre Monte, de Gottheit vun Dschungels un Bargen. Esta tradición narrativa se extiende desde los Andes centrales y occidentales, Antioquia Grande y los valles del Magdalena y del Cauca. Dat Överlevern vun düsse Saag reckt över de zentralen un westlichen Anden, Groot-Antioquia un de Dalen vun Magdalena un Cauca. En los cuentos infantiles de hoy, esta diosa a menudo se describe como un tipo de figura materna que enseña a los niños a respetar y proteger la naturaleza. In Kinnervertellen beschrievt de Lüüd düsse Gottheit hüdigendaags faken as en Slag Moderfigur, de böögt de Lütten bi, dat se de Natur estimeren un wohren schüllt. Pero según anécdotas y cuentos de los campesinos de las regiones mencionadas, la Madre Monte se muestra como una mujer putrefacta y musgosa, de ojos brotados como luminares, colmillos grandes y con una expresión de furia impresionante. Man na Dööntjes un Vertellsels vun Landlüüd in de opnöömten Rebeden deit de Madre Monte vördag kamen as en rottig un mosig Wief mit Ogen so groot as Lüchten, beestig grote Riettähn un Mien vun indrucksvolle Dollheit. Va siempre vestida con chamizos, bejucos y hojas frescas, con lianas y musgos en su cabeza. Jümmers hett se Sprock, Ranken un frische Bläder an, un op'n Kopp hett se Lianen un Moos. Según los cuentos de la zona de Antioquia, se aparece como un ser mitad mujer, mitad monte. Na Vertellsels in't Flach vun Antioquia kümmt se as en Postüür vördag, dat half Fro un half Barg is. Para la gente de Cauca aparece como una anciana vestida de hojas, ojos rojos y cara color ceniza. Bi de Minschen vun Cauca kümmt se so vördag: as en Oolsch mit rode Ogen un aschgries Antlaat. Se dice que la Madremonte es agresiva y ataca cuando hay grandes tempestades o inundaciones que acaban con sembrados y cosechas. De Lüüd seggt, dat de Madremonte angriepsch is un jümmers denn angrippt, wenn dat basige Störm un Watersnööt gifft, bi de de Oorn toschannen warrt. En esas noches los campesinos dicen escuchar gritos infernales suyos que provienen de los campos. In so'ne Nachten, so vertellt dat de Landlüüd, höört se ehr höllschen Schreen vun de Feller ran. También hay quienes dicen que las tempestades e inundaciones se deben a que el agua se enturbia cuando la Madremonte se baña en el nacimiento de las quebradas. Dat gifft ok Lüüd, de postuleert, dat Störm un Watersnööt vun't muddige Water afkaamt, wenn de Madremonte in de Beken ehr Boorns baden deit. Las víctimas de la Madremonte son los aserradores, cazadores, pescadores y leñadores. De Offers vun de Madremonte sünd Sagers, Jagers, Fischers un Holthauers. Se dice que los leñadores han escuchado los gemidos y gritos enfurecidos de la Madremonte cuando talan árboles. De Lüüd seggt, dat Holthauers dat wrete Janken un Schreen vun de Madremonte to hören kregen, wenn se bi weren Bööm daal to slagen. La Madremonte persigue a vagabundos y esposos infieles también. De Madremonte stellt ok Slöpendrievers un untroe Ehmanns na. Se cuenta que varios han desaparecido por días y cuando regresan dicen que fueron desorientados por la Madremonte y que ella los hace perder del camino. De Lüüd seggt, dat de een or annere mank jüm daaglang verschütt gahn was un bi de Torüchkumst sä, de Madremonte harr em verbiestert, dat he wegen ehr Doon ut de Keer lopen was. ¿Lo ves? No hagamos enfurecer a la Madremonte. Sühst, de Madremonte schull een beter nich in Brast bringen. Es posible que esta tradición narrativa haya surgido originalmente del sistema de creencias de los pueblos indígenas de Colombia antes de la llegada de los europeos. Kann dat wesen, dat düsse Vertelltradition to Anfang vun de indigenen Kolumbianers ehr Glovenswelt vör de Europäers ehr Kamen afkeem? Adiós. Tschüss. Wees bedankt för't Rinkieken. Nich vergeten: Leven is leven un lehren.